ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱦᱮᱨᱮᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮᱞᱮ ᱢᱟᱛᱟᱞᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟᱛᱟᱞ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱟᱞ ᱛᱮᱫ ᱫᱚᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱤᱴᱤ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱠᱚᱨᱮ, ᱥᱩᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱞᱜᱷᱩᱴᱩ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱜᱤ ᱥᱳᱞ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱰᱷᱟᱸᱜᱟ ᱟᱢ, ᱠᱤ ᱡᱟᱞᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱩᱨ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱱᱦᱟᱨᱤᱧ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱛᱟᱠᱚ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱚᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱥᱮᱱᱮᱱᱰᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱠᱟᱭ ᱢᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱵᱤᱯᱷᱚᱞ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮᱯᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱹᱭ 500 ᱜᱨᱟᱢᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ, 500 ᱜᱨᱟᱢ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱤᱱᱥᱴᱟᱜᱨᱟᱢ᱾ ᱤᱱᱥᱴᱟᱜᱨᱟᱢᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ᱾ ᱟᱨ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱨᱮ ᱵᱮᱥ ᱤᱧ ᱫᱟᱫᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱥᱤᱧ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱞᱟᱥ ᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱤᱨᱤᱡ ᱛᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱮᱫᱟ, ᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱡᱷᱤᱡ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱮ ᱠᱟᱠᱩ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱞᱟᱥ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱜᱮᱨᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱤᱧ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱮᱫᱟ, ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱞ ᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱩᱵ ᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱮ ᱢᱮᱭᱟᱝ? ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱤᱥ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱵᱮᱥ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱜᱚᱞᱯᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱞᱟᱭᱤᱱ ᱠᱞᱟᱥ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱥᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱞᱴᱟᱹ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱩᱱ ᱫᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱯᱚᱸᱡ, ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱛᱚᱯᱷᱟᱛ ᱫᱚ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱢᱟᱭ ᱡᱟᱶᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱩᱴᱤᱞ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱪᱟᱢᱴᱟ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ, ᱵᱟᱞᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱤᱨᱤ ᱵᱮᱥᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱚ ᱛᱚᱨᱟᱧ ᱧᱟᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱮ ᱠᱟᱹᱠᱤ ᱵᱟᱞᱟ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱦᱳ, ᱛᱤᱨᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱵᱮᱥᱮ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱪᱟᱢᱴᱟ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱫᱚ, ᱟᱫᱚᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱟᱢᱴᱟ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱪᱟᱢᱴᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱛᱟᱫᱤᱧ ᱫᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱫᱟ ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱞᱟᱧ, ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱡᱤᱞ ᱵᱚᱱ ᱰᱷᱩᱠᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱷᱩᱠᱟᱹᱣ ᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ ᱰᱷᱩᱠᱟᱹᱣᱟ ᱵᱚᱱ, ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱛᱟᱣᱟ᱾ ᱫᱟ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤ ᱠᱚ? ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱸ, ᱯᱮᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱳᱞᱢᱟᱞ ᱜᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱭᱳ, ᱠᱟᱠᱟ ᱛᱟᱹᱵᱤᱱᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱩᱥᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤᱭᱟᱭ ᱵᱤᱱ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱱᱜᱟᱹ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱤᱱ ᱯᱚᱸᱡᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ ᱯᱚᱸᱡ, ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱠᱟᱠᱟᱭ ᱡᱚᱢᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱤᱧ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱚᱸᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱟᱹᱥᱩᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱤᱧ ᱨᱟᱹᱥᱩᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱮ ᱭᱩ, ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱲᱦᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱚᱸᱡᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱪᱟ ᱥᱮᱫ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱞᱤᱧ ᱯᱚᱸᱡᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟ ᱵᱟᱝ ᱭᱩ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱠᱚᱲᱦᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱚᱸᱡ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱦᱩᱰᱩᱨ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱞᱟᱡ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱟᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱮ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱯᱟᱸᱡᱟᱛᱮ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱛᱷᱩᱲᱤ᱾ ᱟᱫᱚ 250 ᱜᱟᱱ ᱜᱟᱹᱥᱤᱡ ᱡᱟᱣᱨᱟᱭᱮᱱ ᱛᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱟᱹᱜᱩ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱯᱚᱸᱡ ᱛᱚ ᱯᱚᱸᱡ, ᱯᱷᱚᱨ ᱟᱨ ᱯᱚᱴᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱮᱱᱟ ᱞᱮᱴᱚ, ᱢᱟᱭᱟᱭ ᱫᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤ ᱫᱚ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱵᱩᱰᱤ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, "ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱥᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱢᱤᱱᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱩᱛᱩ ᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱮ ᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱧᱮᱞᱟ᱾" ᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱫᱟ, "ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱡᱤ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱟᱫᱟ ᱭᱩ?" ᱟᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, "ᱮ ᱭᱩ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱚᱸᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱠᱷᱳᱞ ᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠᱮᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾" ᱢᱟ ᱟᱫᱚ, ᱟᱫᱚ ᱥᱩᱨ ᱠᱚᱨᱮᱢ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮᱯᱮ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱴᱤᱞᱚᱜᱼᱟ ᱵᱤᱴᱤ, ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱨᱦᱟᱱ ᱪᱮᱨᱦᱟᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱠᱤᱢᱤᱱ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱪᱮᱫ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ? ᱟᱞᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱵᱫᱷᱟᱱ ᱛᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮᱯᱮ ᱯᱮᱯᱮᱲ ᱯᱮᱡ ᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱵᱫᱷᱟᱱ ᱛᱮ ᱯᱮᱯᱮᱲ ᱯᱮᱡ ᱯᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱮᱠᱟᱞ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱯᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱮᱠᱟᱞ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱮᱨᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ᱾ ᱚᱲᱮᱡ ᱯᱟᱲᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫᱚᱜ ᱛᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱱᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱠᱚ ᱵᱟᱵᱟ, ᱡᱷᱟᱢᱮᱞ ᱡᱷᱟᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱥᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱥᱟ ᱜᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱟᱭ ᱢᱚᱨᱮ ᱪᱟᱥᱟ ᱫᱷᱮᱱᱮ ᱢᱚᱨᱮ ᱡᱩᱜᱤ, ᱟᱥᱟᱭ ᱢᱚᱨᱮ ᱪᱟᱥᱟ ᱫᱷᱮᱱᱮ ᱢᱚᱨᱮ ᱡᱩᱜᱤ, ᱵᱮᱥᱤ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱜᱳᱞᱟ ᱫᱤᱯᱤ ᱞᱤᱯᱤᱭᱟ ᱥᱟᱞᱟ ᱵᱷᱩᱜᱟᱹᱜ ᱜᱩᱡᱤ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱱ ᱜᱮ, ᱪᱚᱞᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱞᱮᱵᱮᱨ ᱞᱮᱵᱮᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱥᱩᱞ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ ᱪᱷᱟᱢᱰᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱤᱧ ᱫᱩ ᱫᱤᱞᱟᱦᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱥᱟᱣᱟᱜ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱟᱦᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱪᱷᱟ ᱞᱟᱪᱷᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱟᱦᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱵᱚᱱᱟᱭ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱟᱥᱟᱢ᱾